I don catch you. Sorry, sir. No, no, no. Na so una dey behave. Sorry, sir. You dey talk? Sorry, sir. You dey craze? Sorry, sir. You wan go station direct? No, sir. No, sir. You dey mad? No, sorry, sir. I'm sorry. No, na so una dey behave. No, sir. No, no, no. You are challenging me, right? No, sir, I'm sorry. No, you are challenging me. No, sir. Let me see this phone. How much? How much na you dey? 5,000, only 5,000. 5,000 for this phone. Yes, sir. Sorry, sir. Comot the earpiece, comot the earpiece. Sorry, sir. Comot the earpiece. Sorry, sir. Match your hand, match your hand. How many ring? Sorry, sir. How many ring? Na three, three. Sorry, sir. Oh, sorry, sir. You are following me to the office. Sorry, I beg, I beg. No vex, oga, no vex. No, you hold my hand, you hold my hand. No, sir, I'm sorry. No, you hold my hand now. Sir, please, forgive me now. Calm down, calm down, calm down. Okay, sir, sorry, sir. Sorry, sir. Comot this thing. Okay, sir. Sorry, sir. Sir, since how many years you don dey do yahoo? Sorry, sir. Sorry. How many years you dey tell me sorry, sir? Sir, no vex. Oh, see palm. Sorry. You dey buy palm? Sorry. How much you buy am? 8,000. 8,000. Yes, sir. Now you dey buy palm. Sorry, sir. Which day you start to work? Where you dey work? Yahoo boy, Asaba. Sir, sir. See your hair. Oya, oya, comot am. Sir, abeg. Comot am. Hey, sir. Comot am. Sir, abeg. Sorry, you dey craze, I dey talk, you dey. Comot am. Abeg. Sorry. If you make any attempt, if you make any attempt, you dey craze. Everything. My friend. Hey! Stand up! You never reach like that. Oga, you are very strong. Na me, you carry gun give me. Hey! You no fit sabi. You carry gun give me. No vex. Today you don die. No vex. You be mumu. Comot the ones wey dey your pocket. Hey! Stop! No, stand up! You never reach. You never reach. No, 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 you go die today, my boy. Go, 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 go. Na me, no, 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 no. Thunder go fire you.